ယိုးႏယင်လျာခွန်ဆူ အောင် ချန်နယ် အို။ အန်နီယို ကပ်အဖေ ကဲကျိုးတောဘိုး နေပါဖါထွန်ကျိန် တန်သွမ်သနေအို။ အင်္ဂလိပ် တစ်ချီနီ တစ်ချီနီ နော် နေပါဖါထွန်ကျိန် ပင်နမ်စံ ကပ်ကွက်ငါ ဖွားဂီအန်ကိုက်ခါ ဖွားတသက်ငါအုဂန်တဲင် ကါယိုနဝ် လီပေဖက်သန် တတ်နွေငါသမျက် ကျူပေါင်ငီတောမ် ဆန်ပါအရင်အကျိုး နေမွေးလုံးသီး မတ်ချယ်ရီသီးအကျိုး တဲင်ကပ်ငီ သွမ်သတဲင် ကပ်ငီတဲင်သွမ်သတဲင် ရီမတ်ကဖေကတောဘိုး နေပါဖါထွန်ကျိန် ဟဝါသုဂတိဘုံကို ယံကတုဝေဒက်သ နေပါဖါအောက်ကျအရပ် မိုင်ပုင်မိုင်တယောက် ယမနေကလည်းနာငီဒက်သအကျိုး ကိုနော် ပူလီပီအောက်ယိုကို ဟစ်ပင်တသွဲပါဒဲ နေပါဖါထွန်ကျိန် ဘဲအို။ နေပါဖါထွန်ကျိန် ဟဝါသုဂတိဘုံကို ယံကတုဝေဒက်သ ကိုနော် ပူလီပီအောက်ယိုကို ကပ်ဖေ နေပါဖါသွမ် ဝေးဖေ နေပါဖါကုသိုလ်အကျိုး ဝေးဖေ နေပါဖါကုသိုလ်အမျှသတဲင် ဖေမတ်ကဖေကတောဘိုး နေပါဖါထွန်ကျိန် ဟဝါသုဂတိဘုံကို ယံကတုဝေဒက်သနော် အန်နီပူလီပီ ပါငီရတောမ် နေမွေးလုံးသီးကျိုးတဲင် ကပ် ဖေမတ်ကဖေကတောဘိုး နေပါဖါထွန်ကျိန် ဟဝါသုဂတိဘုံကို ယံကတုဝေဒက်သနော် ဘဲအို။ ပြောင်းတာ ဆိုင်ရာကဘာသင်ပြန်ကထွေတခါနေနေ ဝတ္တအာဟာရကျိုးမူ နာတိုးယုတ်ခါလေးကနမ အလားတော်တိုးယုတ်ခါမျိုးနဲ့အထွေအမော်တော့ စာပြေတနာလို့တဲ့ ကောကောဘွားဘွားပါလို့ ဘုရားဝိသံသယုတ်တဲ့ အဝါလာတာ ဘုရားနာကပုဂ္ဂိုလ် ဒီလိုလားသမထပုဂ္ဂိုလ် ယုတ်နေပါမလို့ သူတကောပါလား။ ယုတ်ခါဝိသံသယုတ်တဲ့ ကတော့ဝိသံသယုတ်ခါ ကာတဝိသံ ကမ္မသီဝိသံ ပလလံ ဝိသံ ဒုတိယဘဝ ကရောစံ ခွေစံ ခါ ငါတဲ့လမ်းတော်ကြီးတာ မမင်းတို့မွေးတော့တဲ့တတိယဘဝ ပဋိပတ္တိတာ ဆရာဘာသာနာမှာတဲ့ ဘုရားမွေးတဲ့ ဘုရားတစ်ခွေတစ်ခါ ဟောနေတာ ဘုရားခွေတစ်ခါ ကတော့တစ်ခါ ဒုက္ခ မွေး တခြားဒုက္ခ ပစ္စည်းဒုက္ခ ငါရောမြေရောတာ စိတ်ဒုက္ခ ကိုယ်ဒုက္ခ ငါရောတော့ ဓမ္မအဓိကက ဒုက္ခ ကရောတော့ မယူညာဝိပဿနာတရား အဓိကသာ ကလူကသာ ရုပ်ထုဒီလိုဒီလို လောကနာဘောအကျော်မကကျော်အထွာတော့မက အဖြစ်တော့မဘွားမ လူအနည်းပါ ဒီစီခွေတမွေတာ အကျော်သာတဲ့ဒီစီက ဝိပဿနာက ဝိပဿနာမတဲ့တော့ နဲဟန်တန်နေနေကံ ကိုစီ အောက်ခိုက်ကြစားတဲ့ ဒီကထုဒီကသံဒီကထွေဒီကခါ ဝိပဿနာကံခိုက်ကြ ဝိပဿနာကလည်း ဒီကစီဒီကပွားနော် အတကားတော့ ဘဝငါအဘမွေတာ ဘာသာကသုတ်တဲ့တော့ မတော်မလာဒီဘူးနေဝဲဒီကျိုးနေခု မင်းတို့ဘာမောတဲ့ ဒုက္ခ ဒီကျိုးနေခုပြောင်းစားတဲ့တော့ ဒီဝေဒနာပါတိပုဆို အမဘာပုဆိုနဲ့ အတ္တနိကခပါတနာနာကျော်တဲ့ ဘုရားခွေတစ်ခါ သီလကရုဏာ ဖုန်ဖုန်ဆန်းဆန်း မေတ္တာ သရဏာ ကရုဏာ သာဓု သာဓု ဝိပဿနာ သရဏာ ကရုဏာ သီလနဲ့အမေတ္တာ လောကနဲ့အမေတ္တာ လောဘပါ အပါ လောဘ သဖြင့် အပါ လောဘ မပါ။ သာဓု၊ သာဓု၊ သာဓု။ အဟံ ဘန္တေ တိသရဏေန သဟ ပဉ္စသီလံ ဓမ္မံ ယာစာမိ၊ အနုဂ္ဂဟံ ကတွာ သီလံ ဒေထ မေ ဘန္တေ။ ဒုတိယမ္ပိ အဟံ ဘန္တေ တိသရဏေန သဟ ပဉ္စသီလံ ဓမ္မံ ယာစာမိ၊ အနုဂ္ဂဟံ ကတွာ သီလံ ဒေထ မေ ဘန္တေ။ တတိယမ္ပိ အဟံ ဘန္တေ တိသရဏေန သဟ ပဉ္စသီလံ ဓမ္မံ ယာစာမိ၊ အနုဂ္ဂဟံ ကတွာ သီလံ ဒေထ မေ ဘန္တေ။ ယမဟံ ဝဒါမိ၊ တံ ဝဒေထ။ နမော တဿ ဘဂဝတော အရဟတော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဿ။ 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 ဂစ္ဆာမိ။ ဗုဒ္ဓံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ ဓမ္မံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ သံဃံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ ဒုတိယမ္ပိ ဗုဒ္ဓံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ ဒုတိယမ္ပိ ဓမ္မံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ ဒုတိယမ္ပိ သံဃံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ ဒုတိယမ္ပိ ဗုဒ္ဓံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ ဒုတိယမ္ပိ ဓမ္မံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ ဒုတိယမ္ပိ သံဃံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ တတိယမ္ပိ ဗုဒ္ဓံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ တတိယမ္ပိ ဓမ္မံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ တတိယမ္ပိ သံဃံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ တတိယမ္ပိ ဗုဒ္ဓံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ တတိယမ္ပိ ဓမ္မံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ တတိယမ္ပိ သံဃံ သရဏံ ဂစ္ဆာမိ။ တိသရဏဂမနံ ပရိပုဏ္ဏံ။ ပါဏာတိပါတာ ဝေရမဏိသိက္ခာပဒံ သမာဒိယာမိ။ ပါဏာတိပါတာ ဝေရမဏိသိက္ခာပဒံ သမာဒိယာမိ။ အဒိန္နာဒါနာ ဝေရမဏိသိက္ခာပဒံ သမာဒိယာမိ။ အဒိန္နာဒါနာ ဝေရမဏိသိက္ခာပဒံ သမာဒိယာမိ။ ကာမေသု မိစ္ဆာစာရာ ဝေရမဏိသိက္ခာပဒံ သမာဒိယာမိ။ ကာမေသု မိစ္ဆာစာရာ ဝေရမဏိသိက္ခာပဒံ သမာဒိယာမိ။ ဝေရမဏိ မုသာဝါဒါ ဝေရမဏိသိက္ခာပဒံ သမာဒိယာမိ။ သုရာမေရယမဇ္ဇပမာဒဋ္ဌာနာ ဝေရမဏိသိက္ခာပဒံ သမာဒိယာမိ။ ဣဒံ မေ ပုညံ အာသဝက္ခယံ ဝဟံ ဟောတု။ ဣဒံ မေ သီလံ နိဗ္ဗာနဿ ပစ္စယော ဟောတု။ မမ ပုညဘာဂံ သဗ္ဗေ သတ္တာ သမံ လဘန္တု။ သဗ္ဗာ ဗုဒ္ဓါ သဗ္ဗဓမ္မာ သဗ္ဗသံဃာ ဝေသကန္တိ ဘူ၊ နိဿဂ္ဂါ မုင်္ဂါသိ သန္ဓာယ၊ ကာပ္ပသံ ကတွာန မယာ အန္တရေ သိက္ခာပဒံ အဓိဂမ္မာယ၊ ဝန္ဒာမိ တန္တုရဉ္စ ဘိက္ခဝေ။ ဌာတု သော၊ ဌာတု သော၊ သံဃဋ္ဌာတု သော၊ ယံ ဒုန္နိမိတ္တံ သော ဘဝတု သဗ္ဗီတိ။ သံဃဋ္ဌာတု သော၊ ဌာတု သော၊ ဗြဟ္မာတို့ ရိပ်ရပါ မင်္ဂလာဆိုတော့ အသေတလာ ဒီကဲတဲ့ ငါတဲ့ နေပါမိလာ နေပါမိပါ အကျော်ကြည့်တာ မင်းနဲ့လား အဟောက် ဓမ္မဟောက် မင်းနဲ့လား အကယ် ဓမ္မအကယ် အဖြစ်အပေါ် စာရမမှာ ဓမ္ မနဲ့ ယုတ်တာ အကျော်တာ၊ အလါရဲ့ ယုတ်တာ အကျော်တာ၊ နောက်ဥပါ ယုတ်တာ ခွေးက အရှိအမျိုးမှာလေ အာရှိ ပညာဖြစ်တယ်၊ ဥစ္စာဖြစ်တယ်၊ ဝိညာဉ်ဖြစ်တယ်၊ ဓမ္မဖြစ်တယ်၊ ဘောမက နိဒ်ပြော ဘာဖြစ် ဒါန ရှိ ဒီနောက်တော့ ပြန်သံ ထုတ်သံ စာစစ်စစ် လာတော့ ရှိ စေကတော့ တူစေတဲ့ မပညာ သိကစေ မလေးပါလောက်ပါ ဒီကတာ ဟုတ်တယ် ဒီပူ ဒီသံပါ ဝေတာ အကျဉ်း တရံးပါ အဲ့ဒါ နည်းက လူတဲ့ အကနာနဲ့ ဖေး တထွေ တဖာထွေပါ ဒီက တာပါတဲ့ စိလ မင်း တပါတော့ ဒီက လူမင်း အောင်စား ဒီက ဒီက တုသူ ဆန်နော် တပါး ဒီအကဲ တလာတော့ ကတော့နော် သူတကတော့ မင်း သူတဲ့ နာနာနော် ဒီလာတော့နော်။ သူတဲ့ ကောက်တော့မှာ အထူ အကထူ ဧိတံ အတသု ဧိတံ ထေကထူဧိ ထေကသုဧိ တရုတ်တရံ နံတရံ အနိစ္စတရံ ဒုက္ခတရံ အနတ္တတရံ ထေကထီ ထေကသေ ညိဏ်းကို အနိစ္စတရံ ဒုက္ခတရံ အနတ္တတရံ ညိဏ်းထံ အနိစ္စတရံ ဒုက္ခတရံ အနတ္တတရံ ဒိဋ္ဌိ ကံကံရူပံ သောက်ပြန်သွားတဲ့ ဇာတ်ယုဂ် ဟံသနံယံ မောင်သိသိ ဖြစ်ပွားသံ မောင်ဟောက် မောင်မောင်လို့သံ မောင်ပန်းထပ်သံ မောင်သတ်စစ် မောင်ပန်းတိုင်ညစ် မောင်ပန်းထိုင် မောင်ပန်းရံတိုင်း သူတော် မောင်သိန်း ကောင်းကောင်း သိန်းမန်း မောင်သိန်းအောင် မြတ်မြတ်သိန်းပါ လို့သံမှာ ဖြစ်တာ ကံက ဟောတာ မတူဘူး ဖြစ်တာ မတူ မဟုတ်တာ ကိုယ်ဖြစ် သွေးရ ဖြစ်တာမှာ လူနံလက်ခါ ဖြစ်တာ သူတော် ဖြစ်သွားတာ ပါလုံး ဘာတို့ တတ်တမ်းတုံး ပါဝါ တတ်တဲ့သူ ညကြောင့် တတ်တဲ့ ဘာတမ်း တတ်တဲ့သူတို့က ရန်ကုန် တက္ကသိုလ် အထွေ ကံကြံ သူ့ထွေပါမည် ရုပ်ဖြစ်တဲ့ ခြေဖလားနံ လောက လောက မျက်ရည်ရ မြင့်ပွား မြင့်ကြွ ရံကြုံလံ ဘာနာ ဖလံကွယ်နဲ့ ပြန်တော်တက္က အကျိုꩻ၊ သီလ အကျိုꩻ၊ မေတ္တာ အကျိုꩻ၊ ဘာဝနာ အကျိုꩻ၊ ခွန်ကံတင် ကုသိုလ် အကျိုꩻ။ ကြီး အဘိဓမ္မာ တတ်သိ နေတတ်လို့ သမားကြောင် တန်ဝိဟာရ ကပွဲ ထင်ပါလံ ပဝေပဒုံ ရသရံ ကောင်းမွန် ဝိသုဒ္ဓိယုံ ငါးဖျဉ်း လေးဖုံး သတ္တဝါ လူလူလူလွား တန်ငါမင်း ယမကွန်ယင်း ကုန်လီ စည်ယံလ ပွင့်ပြီ ဖန်ပေ သုတိ ဘုက္ခုတ်တေ နောပတ်စီဟံ ဘိုးကောင်းကြီး ဘုက္ခုတ်တေ သာသတံတေ အနန္တ ဘုယူ သလဟံ တကီလတော တသိသသညူ မုတ္တမံဒော တဘုတ်တေ နံတနံပေ သတ္တဝါ နံစေထံ အဟံ ယံသော ယံလညီသော ကုသိုလ်ပြု စင်လူ စင်လူ စင်ယံမ သုံးဆီ ပတ္တရော သံဖေ အတို့ ခွင်ဟောဝ် သာဓု လဝံ နော။ သတ္တပုံဖုံး အော သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ် အမျှ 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 နေဘူး လဝံ နော ကွေးစေ အော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ် အမျှ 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 နေဘူး လဝံ နော ကွေးစေ အော။ သာဓု သာ ဓု သာဓု။ ကုသိုလ် အမျှ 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 နေဘူး လဝံ နော ကွေးစေ အော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ဩကာသ ဩကာသ ဩကာသ၊ ကာယကံ ဝစီကံ မနောကံ ကံတံ သမ္မာသမ္ပယုတ္တံ သင်္ဃိပ္ပမင် မိနာဒလဲ ယံဗေဥလံ ယံကံညာလဲ ကပေ စေတနာ သဒ္ဓါ သံဃာ သုခ ရုံဘူ ကသူကံအတံ ဝဲဒံကွေခွံ ကရင်နီလဲ သုဘင်တုတေ ကံတဝောသေ စိတ်တေ မရတရ သံဃာနာမသု ဝဲဒုသုဝေ ဩ။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Okay, thank you for watching Khun Chu Ong channel. ကထောက် ဖေႏအား တတ် ခွန်ဆူ Khun Chu Ong channel ကို ကောင်း ကျေꩻဇူꩻတင်ႏ ဩ။